War iwiro'n tama me'ynib'ir, tama e ajk'in 22 winal enero jab' 2021, war kawarajse e Morwar Ojroner Ch'orti'. Tamar ixto era k'ani ko'jron tama e sak'unsyaj, e sak'unsyaj ja'x e Morwar Ojronerir. Ja'xto twa' o'jron inte' ajch'u'rer twa' e Morwar ira. Ajkanseyaj, ne't ana'ta Morwar Ojronerir? B'ajxan, inb'utz ajk'in tib'a tuno'rox xe' war iwiro'n. E Morwar Ojroner Ch'orti' ja'x e tuno'r e pak'ab'ob' xe' turo'b' tama e tik'tik' chinamob'. Xe' tuno'r xe' o'jronob' to tama kawojroner, tuno'r kanoyob' xe' turo'b' tama e chinam Murak, tama e chinam Is, i tama e chinam Akar. Ch'ajb'e'yx, ajkanseyaj, i tuk'a otot morojsyaj wa'r twa' uyajk'u uchektesnar e ojroner mayob'? B'ajxan koche kana'ta de que turu ch'u'rer ajk'ech ojronerob' era, turu ja'x e K'ulb'il Yol Twitz Paxil, i ja'x e Morwar Ojroner Ch'orti'. Ne't ana'ta tya' watar e ojroner mayob'? E ojroner mayob' watar tama e uk'ab'a' tama e najkpat ojroner kawa're Protomaya. E Protomaya ja'x e uwi'r tya' akuxpa tuno'r e ojroner mayob', tuno'r kanoyob' xe' o'jronob' oni'x ani tamar. Ja'x era uchektesnar i ukanwa'r tuno'r e ojroner mayob' i kawojroner ch'orti'. Ne't ana'ta jayte' Morwar Ojronerir ayan tama e Iximrum? Tama e Iximrum ayan 22 ojroner, tama e najkpat ojroner kawa're 22 comunidades lingüísticas. Tuno'r era ja'x o'jron tama ojroner to tama kachinam Iximrum. Ch'ajb'e'yx, ajkanseyaj, i ne't kochwa ajch'orti'e't, tuk'a war ache twa' ak'umpa uyokir kawojroner maya ch'orti'? B'ajxan, ne'n ajojroner ch'orti', b'ajxan uk'ani ukano e b'ik'it maxtak tama otot, como tata'b'ir nipatna'r ja'x e twa' inkanse e b'ik'it maxtak tani otot, nimaxtak. I b'an ub'an uk'ani twa' kak'eche e na'tanyaj era tama kamorwar, tama nimorwar ayan me'yra pak'ab'ob' xe' o'jronob' to. I tuno'r era uk'ani twa' kawajk'u k'ek'wa'r i uxantesnar pa ma'chi asatpa kawojroner. Ch'ajb'e'yx, ajkanseyaj, tama e ojroner xe' war awajk'o'n ira. E ojroner ira war ani ulok'se e ajk'ech ojroner twa' e Morwar Ojroner Ch'orti'. Ch'ajb'e'yx tab'a i inte'ntyo'x pak'ab'ob' xe' war iwiro'n, inkojko ke' no'x ikano ixo'jron, i tino'x xe' ixo'jron tama kawojroner, erer kakansyob' tuno'r kamaxtakob', i kano tuno'r e pak'ab'ob' xe' turo'b' tama kajamturerob', i tuno'r xe' turo'b' tikawejtz'er. Ch'ajb'e'yx. Ch'ajb'e'yx.